मुंडा छिपाड़ता फरोगा, लोगउन से अतरी शर्म आई जाएगा, लोगउन रे ताना ने इज्जत री फिकर खाई जाएगा। न दूसरा की बेन बेटी का फोटो, वीडियो और रिकॉर्डिंग धड़ाधड़ से वायरल करवा वालो, खुद की बेन बेटी पे आई नी तो गांड फाटी ने हाथ में आई जाएगा। पंचायत चुनाव बोवनी पेला वई जागा, तो बेटी का बाप बिजवारा की सोयाबीन मत बेच दीजो। मालूम पड़ी, भावी उम्मीदवार वोट मांगवा की जगह बिजवारो मांगता फर रिया लोगा थी। आओ आप और सब मिलने मन रा भरम मिटावा। पीरियड्स नॉर्मल और प्राकृतिक है, इनमें कोई लाज शर्म की बात नहीं है, यह बात सब ने बतावा। हैशटैग बात पीरियड्स वाली। एक बात सबने समझनी जरूरी है कि या सिर्फ बात नी है, बल्कि जीवन की शुरुआत तो अटे थीज है, है नी? भाई साहब, जदी छोटो थो और बारात में जातो नी, तो मने बुलेरो में बेवा को बड़ो शौक थो। एक बार गलती थी बूढ़ा डोकरा के वच में बुलेरो में बैठी हूँ। विश्वास नहीं करोगा, पूरा रास्ता में मने ABCD और पहाड़ा हुणाना पड़िया वणाने। तब से कान पकड़ लिया कि ट्राली में बैठ जाऊंगा, पर डोकरा के वच में बुलेरो में नहीं बैठूंगा।